Insung Maicham, July tarik 4. A thupi: La dam zel nau em? Changtel: Jeremia bung 8, chang 22. Gilead ah damdawi um talo a hem? Zia chun damdawi thiam umlo maw? Bang dingah ka mipi gentheite chu sukdam kit hilo ahiu em? Jeremia chun a mite damlona a mu in a beidong ma ma. Damdawi umna mun a suan pen uh Gilead mun ngei ah chun le damdawi a umlo a hem? Sudamtu umlo a hem? tin a beidong ma ma ziang ahi. A damna ding taktak uh chu Gilead thingnai leh mithiamte hilo in Pathian ngei chu ahi zaw ngal a. Mihingte a dingin damna hi a lul ma ma ziang a, kuale damna chu i dawi ua, i thala sek ui. I damna ding uh ahi phot leh i nei zosiau le sen zaw ding i huam ua. A hausa deute'n damdawi in pha leh hoi tak ah va chia sek ua. A neilo deute'n le i damna ding uh ahileh theitawp sua in pan i la sek uh ahi. Dam hi a lul a, i dam theina ding un i taksateu le etkol nasat a poimaw hi. Himaleh zia khawvel hi i umna den ding mun ahi pua. A hausa pen inle a nei zosia seng zo vek ziang maleh zia khawvel ah hin um den thei diak pua'n au. Damdawi leh doctorte thiamnate hi Pathian matchak vek ahi. Pathian in a mat chun damna kichang mai ahi. Damna i hawl phat uh leh taksa damna hi i ngai poimaw pen sek ua. I thagau damna ding ahileh i ngaikhawk sek pua. Damna kim chu Lal Jesu ahi ti hiai tiu in, tuhun ah hin a kianga damna um chu chang ngei dingin a kiang lam zuan hitiu.